ލޮލުގެ ވާހަކާގެ އަދު ގްލޯކޯމާއާ ދޭތެރޭ ބުނާނީ. ގްލޯކޯމާޔަކީ ކޯންޗެއްތެ؟ އެއީ އަހަރުމެން ލޮލު އަޑީގެ އޮތް އޮޕްޓިކް ނާވް ކިޔާ ނާރު. މި ނާރަކީ އަހަރުމެންގެ ލޮލާ ސިކުނޑިއާ ޖުޑާފަ އޮންނަ ނާރެއް. މި ނާރު އަހަރުމެންނަށް ދުނިޔޭގެ ފެންނަ ފެނުމަށް ނުވަތަ ބަލާ ބެލުމަށް ބަލަން މަދަދު ކުރާނެ ނާރެއް. އެފަދަ ނާރަށް ލޮލުގެ ޕްރެޝަރު ބޮޑުވެގެން ގޮސް، މި ނާރު ހަލާކުވެގެން ގޮސް، ލޯ މުނިއެކަށް ކަނުވެގެންދާ ހާލަތަކަށް ކިޔާނީ ގްލޯކޯމާ. ވީމާ، މި ގްލޯކޯމާ ކިހިނެއްތެ ލޮލުގެ ޕްރެޝަރު ބޮޑުކުރަނީ؟ ކުދުރަތީ ގޮތަށް އަހަރުމެން ލޮލު އަޑީގެ އަކުއެސް ހިއުމަރ ކިޔާ ފެނެއް އޮބޮއި. މި ފެނަކީ ހުރިހާ އެރަކު އުފެއްދޭނެ އަދި މީތި އޮހިގެން ވަދާނެ. އެގޮތަށް މީތި ހުރިހާ އެރަކު އުފެއްދިގެން، މެދު ނުކެނޑި އޮހިގެން ދާ ސަބަބުން އަހަރުމެންގެ ލޮލު އަޑީގެ ޕްރެޝަރެއް ނޯރމަލްކޮށް އޮންނާނެ. މި ޕްރެޝަރަށް ކިޔާނީ އިންޓްރާ އޮކުލަރ ޕްރެޝަރ. މީތި އާދާގެ ގޮތަށް 10 މިލީމީޓަރ އޮފް މެރކުރީއުން ފަރާގެން 21 މިލީމީޓަރ އޮފް މެރކުރީއާ ޖެހޭދެން އޮންނާނެ. ކޮންމެވެސް ތަކުރާރަކާލާ އަހަރުމެންގެ ލޮލު އަޑީގެ ޕްރެޝަރު ބޮޑުވާއިރު، އެއީ މި 21 މިލީމީޓަރ އޮފް މެރކުރީއަށްވުރެ ގިނަވަނީނަމަ އެމީހަކަށް ގްލޯކޯމާ ވާނެ. ވީމާ، މި ގްލޯކޯމާގެ ކިތައް ވައްތަރު އޮބޮއިތެ؟ އެއީ އޯޕަން އެންގަލް ގްލޯކޯމާ، ކްލޯސްޑް އެންގަލް ނުވަތަ ނޭރޯ އެންގަލް ގްލޯކޯމާ، ކަންޖެނައިޓަލް ގްލޯކޯމާ، ނޯމަލް ޓެންޝަން ގްލޯކޯމާ، ސޫޑޯ އެކްސްފޮލިއޭޝަން ގްލޯކޯމާ އަދި ކޮންމެވެސް އެހެން ވަރަށް ގިނަ ވައްތަރު ގްލޯކޯމާސް އެބަހަރި. ގްލޯކޯމާ ކިހިނެއްތެ މީހުންނަށް އެފެކްޓް ކުރަނީ؟ އެއީ މީތީގެ ފެމިލީ ހިސްޓްރީ ހުރި މީހުން. އެއީ އެމީހެއްގެ އަމޯ ބަފޯ ނުވަތަ ދަރިން އެހެން ފެމިލީ ޓު ފެމިލީ މީތި އޮންނާނެ. ދެން ސްޓިރޮއިޑް މެޑިސިންސް ކާ މީހުން. ސްޓިރޮއިޑް ބޭސް ކޮންމެވެސް ކަމަކާލާ ކާ މީހުންނަށް. ދެން ކޮންމެވެސް ތަކުލީފަކާލާ ލޮލަށް ކޮންމެވެސް ޓްރޯމާއެއް ވަނީނަމަ އެމީހަކަށް މި ލޮލުގެ ޕްރެޝަރު ބޮޑުވެގެން ގޮސް ގްލޯކޯމާ ވާން އެބަހަރި. ގްލޯކޯމާ ވާ މީހުންނަށް ކޮން ގެއްލުމެއްތެ، ކޮން އަލާމަތެއްތެ ވަނީ؟ އެއީ ނޯރމަލީ، އާދާގެ ގޮތަށް ގްލޯކޯމާ ވާ މީހުންނަކަށް އެންމެ ވެސް ތަކުލީފެއް ނުވާނެ. އެއީ 90 ޕަރސެންޓޭޖް އޭތި ލޮލުގެ ނާރު ހަލާކުވީމަ އެކަނި އިނގޭނީ އެމީހަކަށް ލޯ ފުސްވަމުން އާނަނީކަން. ގްލޯކޯމާގެ ވާ ގޮތަކީ އަހަރުމެންނަށް ދިމާ ބަލާއިރަށް އެންމެ ވެސް ތަކުލީފެއް ނުވާނެ. އެއީ ސައިޑްގެ ވިޝަން. އެއީ އަހަރުމެން ދެފަރާތުން ބަލާން އޮތް ވިޝަން. ކޮންމެވެސް ޕޭޕަރެއް މިހިން އޮޅާގެން މިހިން ބަލާއިރު، އެ ކިހިނެއްތެ ފެންނަނީ؟ އެއީ ދިމާ ފެނޭ އެބަ، އެގޭ ހަތަރު ފަރާތު އެކެއްޗެއް ވަން ނުފެނޭ. އެއަށް ކިޔާނީ ޓަނަލް ވިޝަން. ވީމާ އެހާ ވަރު ވީމަ އެކަނި އެމީހަކަށް އިނގޭނީ އެމީހަކަށް ލޯ ކަނުވަމުން ދާކަން. އެހެން ވެގެންވެ މީޗަށް ކިޔަނީ ސައިލެންޓް ތީފް އޮފް ސައިޓް. އެއީ ނުވަން އިނގި ލޯ ކަނުވެގެން ދާ ހާލަތެއް. އެގޮތްމަތިން ކްލޯސްޑް އެންގަލް ގްލޯކޯމާގެ ވާ އެއްޗަކީ އެމީހެއްގެ ބޮލުގެ ރިހޭނެ، ލޮލުގެ ރިހޭނެ، ލޯ ރަތްވާނެ، ލޮލުން ފެން އާނާނެ، ލޮލުގެ ކަލީގެ ދުޅަ އަރާގެން ލޯ ކަލި ހުދުވާނެ، އަދި ބައެއް ފަހަރު ލޯ މި ބައްތިއެއް ބަލާއިރު ވައްބުރު ހަމަޔަށް ވާރަ ދޫންޏެއްހެން ފެންނާނެ. އެއްބައި ފަހަރަށް ހޮޑު އަނަނީއެ ހީވާނެ، އަދި ބައެއް މީހުންނަށް ހޮޑު ލެވޭނެ. ވީމާ މީޗަކީ އެމަރޖެންސީއެއް. މީތި އޭރު އޭރަށް ބޭސް ކުރަން ޖެހޭނެ. އެހެން ނޫނީ މި ޕްރެޝަރު ބޮޑުވެގެން އެމީހެއްގެ ނާރު ހަލާކުވެގެން ދާނެ. ދެން އެނެކެޗަކީ ކަންޖެނައިޓަލް ގްލޯކޯމާ. އެއީ ކުޑަ ދަރީނަށް މި ލޯ ވަރަށް ބޮޑުކޮށް ހުންނާނެ. ވިހާލާ ދަރީނަށް މިހާރު މި ކަންޖެނައިޓަލް ގްލޯކޯމާ ހުރި ދަރީނަށް ލޯ ބޮޑުވާނެ، ލޮލުން ފެން އާނާނެ، ފޯޓޯފޯބިއާ. އެއީ ލޯ، މި ކޮންމެވެސް ބައްތިއެއް ބަލާއިރު ލޮލަށް އުދަގުވާނެ. އެހެން މިކަހަލަ ގެއްލުންތައް އެބަހަރި ގްލޯކޯމާގެ. ދެން ގްލޯކޯމާ ވާ މީހަކަށް ކިހިނެއްތެ މީތި ޑައިގްނޯސް ކުރާނީ؟ ވީމާ މީތީގެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް ބަލާނެ އެއްޗަކީ ލޮލުގެ ޕްރެޝަރ، އެއީ އިންޓްރާ އޮކުލަރ ޕްރެޝަރ. މީތި ބަލާ ޓެސްޓަކީ އަޕްލަނޭޝަން ޓޯނޯމެޓްރީ. އޭތީގެ އެމީހެއްގެ ޕްރެޝަރ ކިހާވަރެއްތެ އޮތީ އޭޗެއް އިނގޭނެ. ދެން އެނެކެޗަކީ މި ގޯނިއޮސްކޯޕީ. އެއީ އަހަރުމެންގެ މި ޕްރެޝަރ އޭތި ކަންޓްރޯލް ކުރާ ތާގެ އެންގަލް، އޭތި ނިގުޅިފަ އޮބޮއްޔަން ނުވަތަ މީތި ބަންދުވެފަ އޮބޮއްޔަން އޭޗެއް ބަލާނެ. އާރްއެންއެފްއެލް ބަލާނެ. އެއީ ލޮލު އަޑީގެ، ލޮލު ނާރުގެ ކިހާވަރަށް ޑޭމޭޖް ވެފަ އޮބޮއްތެ އޭޗެއް ބަލާނެ. ދެން އޮތް ޓެސްޓަކީ އެޗްއެފްއޭ. އެއީ ވިޝުއަލް ފީލްޑް ބަލާނީ. އެމީހެއްގެ މި ސައިޑްގެ އޮތް ވިޝަން ކިހާވަރަކަށް އެމީހަކަށް މަދުވަމުން އާނަނީ އޭޗެއް އިނގޭނެ. މި ހުރިހާ ޓެސްޓުތައް ކުރެވީމެ ދެން ގްލޯކޯމާ ޑައިގްނޯސް ވީމެ އެމީހަކަށް ކިހިނެއްތެ ޓްރީޓްމެންޓް ކުރާނީ؟ މީތީގެ ބޭސް ކުރުމަކީ އެތަކެއް ބޭސް އެބަހަރި. އެއީ މީތި ބައެއް ފަހަރު ރޭގަޑު އެކަނި އަލާ ޑްރޮޕްސް ހުންނާނެ، އަދި ހެނދުނާ ރޭގަޑައި އަލާ ބޭސް ހުންނާނެ. އެއްވެސް ހާލަތެއްގެ މީތި ނާލާ ހުރެގެން ނުވާނެ. ކޭވެތޭ އަހަރުމެންގެ ލޮލުގެ ޕްރެޝަރ ހުރިހާ އެރަކުވެސް އެއްގޮތެއް ނޫ. އެބައިރަށް މީތި ގިނަވާނެ، އެބައިރަށް މަދުވާނެ. އޭޗެއް ބަލާގެން ކޮން ބޭހެއްތޭ އެމީހަކަށް އެލެވޭނީ، އޭޗެއް އެކަނި އެމީހަކަށް ދީފަ ހުންނާނެ. އެހެން ވެގެންވެ އެއް ހާލަތަށްގެ ވެސް މީތި ނާލާ ހުރެގެން ނުވާނެ. ދެން އެނެކެޗަކީ މީ ކްލޯސްޑް އެންގަލް ގްލޯކޯމާގެ ކުރާ އެއްޗަކީ ލޭސަރ ޓްރީޓްމެންޓް. އެއީ އަހަރުމެންގެ މި ލޮލުގެ ފެން ބްލޯކް ވާއިރު އޭތީގެ އައު މަގެ ޕާސޭޖެއް ހައްދަން ބޭނުންވެ ލޭސަރ ކޮށްގެން މީތި ހަމަވަން އެބަހަރި. ދެން އެނެކެޗަކީ މި ހުރިހާ އެއްޗަކުން ވެސް އެމީހާގެ ޕްރެޝަރ ނޯރމަލް ނުވަނީވިއްޔެ ދެން ސަރްޖަރީ ކުރެވޭނެ. އެގޮތްމަތިން ހީކުރަނީ މި ގްލޯކޯމާއަކީ ކޯންޗެއްތޭ، ގްލޯކޯމާ ކިހިނެއްތޭ ވަނީ، ގްލޯކޯމާގެ ކޮން ގެއްލުމެއްތޯ، ކޮން އަލާމަތެއްތޯ ވަނީ، ކިހިނެއްތެ މީތި ޑައިގްނޯސް ކުރަނީ، ދެން މިޔަން އޮތް ބޭސް ކުރުމަކީ ކޯންޗެއްތޭ، މި ހުރިހާ އެއްޗެއް ވިޔަވެއްޖެޔޭ ހީކުރަނީ. ޝުކްރިޔާ.